Underestimate kore, but driver nohoile duniya to nochole. Guys, we are moving on. Aji rati 1 baji, 2 baji nisna te pongjibo, mohan bhabna kuri ase. Rasta bi eneka biya, Assam pora Moriani tate buhise. Etu ase one day, kali aise, ena kurina time jai dise. It's gonna be a second meet with, sorry, Hachi Kurawala sir logot te log pa toh second meet ase. Aru yate brother last time ami khan ke dikhai dia tai la ghor te, this time bi ekdam special. Pura Ken's vlog logot te bhat khai na ha jani kena toh tahan la ghor te bhat khabo jai kena raja mircha bi duita ready kurina paise. So ekdam special aise. So journey to enjoy kuri ase. Rasta biya hoile bi bhal manu khan logot birai le to eneka he short rasta nisna birai ase. So mohan la plan to ki ase koile, Zunheboto te pongji jabo. Tate grievances khan uthawole ase, public khan la, tahan la opinion, dukh pa la share kura jaka te coverage jabo. At the same time, important place khan thakise koile vlog te pongjai dibole to moi try kuri ase koina ami khan pore to janai di ase. Sir, etu kuntu jaga ase? Right now, we have just crossed Moriani Mokokchung Road, Changki, na? Changki na? Changki ponchibole ase. So, etu Changki up uthi ase mokhan. Longnak Junction par kuri kena ahi kena na. Etia mokhan Changki bosti pura bhitor rasta ekta ase, ekta to bosti bhitor pura jabo, ekta to highway pura jabo. To highway to bishi beya howa pura na, frequently manu khan to bosti laga rasta use kore. Aji gari to change korise. Kile mane Zunheboto laga rasta bi bishi beya ase huna hisab te. Kunuba jaga te, Dimapur pura ahise kole to bhal ase. Ifale pura jaise kole ekta jaga te olop beya ase. To etu pura mohan bi aji to olop narrow gari loise. Last time Mon te Innova loi kene ja time te kiman dukh paise dekhise to na? Yes. To etu gari parking bi digdar, to etu bar etu mohan Alto he loi kene ahi ase. Kiman time te pongjibo nisna apni la bhabna hisab te? It will take around 6 hours from Moriani. Kile mane mohan ula bi late hoise na. Hoi, hoi. Aru rasta bi beya ase, to rasta te to bhat bi khabo lagibo. To mohan jana nisina 6 hours to lobo. Chalo, chalo. To apni bi apni la video la through pura koi dibole mon ase ki kun manu khan Zunheboto te mohan laga subscriber hobi, follower khan ase na. To mohan ki objective loi kena jai ase apni bi share korise already. To kunuba thakise kole apni la video te na, connect kuribo paribo, mohan ke ping kuribo paribo na. Yes. Na? Nagaland te beraile ji bhal thakile bi na, ekta gussa utha tu rasta. Rasta pura ase de. Kha la te eku problem nai. Ki pabo sob khai kene jinda thakibo na. Hoile bi rasta na thakile mohan ki koribo kobi to? Yes, yes. Etu rasta sabi apni dekhi ase. Ha? Pura fishery khuni kene fishery mas olop rakhi dile to 6 moina te mas bi dangor hoi kene bacha jonom pabo. Yes, yes. Ene etu ala kam ase, reality etu. Sob jaga te, ekta jaga te nohoi, pura entire Nagaland te road condition to one of the worst na? Worst bi na khai yate, word worst bi na khai, worst pora bi kiba thakile to etu laga. Etu opor laga ekta word thakile etu ulai lobole thaka ase. Enjoy kuri ase hoile bi ride mohan to ekhi logot te etia koa nisna. Driver bi ekdam bhal manu, smart ekta ase. To mohan tinjun to dialogue mara to khotom hi nohoi. Kisa marile, story khan marile ni ase, rasta biya hoile bi eni check kuri kena hi jai ase. Bhal pongjibo kena hope kuri ase. NGKI Changki village to pongji se de hoile bi ekdam sapha dikhabo na pare na. Eman sundor banai na ase. So guys, see, Changki pongji jai na. Etu Changki la junction ekta ase de, yate mohan dikhibo pari ase na. Guys, we feel so blessed to meet with them. See, tire puncture hoise. This is, we are in Aliba right now. Aliba te ase. Friends khan log pai jai ase. See, dumper la driver khan pura yate rukhi na pa khan. Dumper, apni khan biswas na korile, this is dumper. Yate, etu khan thaka sab bi yate ase. Taila saman sai ase, brother khan. Taila madad pra ase. Jack lagai de. Aram se. So, come. Mohan la saman khan pura yate olai jai ase. Oh, etu handle to nai na ke? How can we say this? Thakibo, tate thakibi. U corner te chabo, sabi, etu girabi. U tu tate thakibo, sabi. Everywhere friends khan pai ase, so we feel so blessed. Spare tire change kuribo. So, tire puncture hoi jaise. Kine hoi na hoise najane. Sir, etu notun tu etu ase? Brand new. Etu wala change kuri dibo, to hoi jabo na? Hoi jabo, etu to. Tyre. Tyre yate change kuri dibo. Ekbar sai diyo na, bro. Screwdriver ekta lagi ase. Iman notun tyre to keneka puncture hoise? Hobo. Hoile bi rati. Hobo, eku nai, punchi jabo. Jack bi hydraulic la ase. Aru ena hoile pura 2000 kilometer etia ahi kena aru 6000, 8000 kilometer pisote aji first. First time na? Puncture. Dukh pai ase? Koi, koi. Change kuri change kuru de. Nai, nai, hoise, hoise, hoise. Jack uthai dile hoi gol. Jack olop uthai dile. Apni para to nahi, etu alto. Tight ase. Yes. Dusra bia to eku nai na? Eku nai. Right now. Enei bon koribo pare na? Duibar ulta kuri diya. Guys, we feel so blessed. Like, we meet with many new friends out here in Aliba, especially dumper la driver khan, dada khan log paise, so tahan la madad paise. Bhat kiba kuribo pare ase, etia to midnight ase de, and we are about to reach Mokokchung town. After that, Zunheboto ke kot jai ase, tate jaga te destination mohan la to bishi lamba ase, tate pongji. To before 1 or 2 pongjibole try kuri ase. This one first, ne? This is camera stand, no, sir? Tripod. So, our side once arrange bishi lagi ase. Moi 3 din. Juta to alag alag. Boga boga ase, boka lagibo koi kena ekta lagabo to. Juta to opor anise neki? Ami nai go brother khan, dumper la driver khan yate ase, aro sir yate ase. Gari achanak bia hoise, hotel te log paise. Etu Aliba ase na? Aliba. Aliba hotel te log paise. So, moikhan tahan la madad pra, etu gari toh aram se Zunheboto pongjibole hope kuri ase. Mokokchung tak eke log jabo. Etu bi janai di ase. De tingle moi ekta kotha bishi khushi janai dibo. Mokhan Nagaland hobi, North East hobi, all India te. Mokhan ekta kotha aji apni la video pora ekta humble request koribo. Driver kowa to, besibhag manu driver keneka thaki ase, driver keneka kam kore. Mokhan ghor te chawol dal aram pora pai, dukan te jaile poisa dile sob pai, hoile bi keneka saman pohonche? Nagaland te hobi, all over North East te rasta khan kiman challenging ase. Aji rati sabi 12 baji te tai khan kunuba balu loi jai ase, kunuba grocery saman loi jai ase. Life tu kotha ekbar bhabibo lage. Besibhag manu driver ke criticize kora dekhe, mokhan besibhag manu driver ase, eneka bi underestimate kore, but driver nohole dunia tu nochole. Etu ekta fact kotha ase, iman challenging rasta te bi Nagaland te. Aru mokhan tu ki ase, mokhan general public ase, aji mokhan gari beya hua time te, etu ke koi unity. Ekjon ekjon. Aru etu rasta te mokhan hodai apni khan bi jani thakibo, accident laga ek number ase. Olop din age te bi Changki te kiba hoise. To life to manu khun mangso thaka sob to manu ase. To etu jaga te moi bi request koribo apni khan bi rati hodai cholai thaka para tak na, najabole laga timing te najai kene na. Aru sabi rasta tu tu government ke sob appeal kori ase, ketia hobo, keneka hobo, etu tu mokhan public ase, kobo napore na. To besibhag nijor family ke yad kori kene na. Aru kunba manu, kunuba tu ekta bodnam bishi ase ki modu khai kene bi gari bishi cholai. Etu khan tu jana tak bi na, apni khan bi junior khan ke na para tak koribi. Aru etia tu moi jana hisab te etu rasta te union khan bi hobi, ki ki khan bi hobi, eneka tu inactive ase. Para tak etu khan sob sai kene na, ekta driver laga jindagi tu apni khan la steering te thake to. Achanak kiba ekta hoise koile future te maiki bacha ke palibole bi rasta nathaka hoi jai. Etu pura driving kori kene pet kamai ase. Moi just request kori ase de, because moi khan bi gari chalai. Aru ekta huru gari chola, ekta dangor gari cholwa to akash aru jamin la difference ase. Apni khan laga kobo gole sob wheel laga te jan tu ase. Aru etu time te rasta iman beya de, etu pora moi bi request na, aji moi khan ke iman madad kori dise, etu bishi khushi pai ase. In future bi na, gari speed nocholabi, aru kiba chola age to hodai maiki bacha khan laga he picture tu anibi. Besibhag driver etu rasta te morise hoile bi, eku compensation bi nai. Malik khan pora bi sabole sai ne nasai etu khan bi najane. Eneka tu bishi hune de. Hosa ase na misha ase najane. Kunuba gari kagos thik nathake, insurance claim napai. To etu khan jaga te na apuni khan bi gari kagos, license na, etu just for awareness na. Apuni khan la license thakile bi malik la gari te tax aru insurance nathakile kam nai. Jan tu tu gari insurance upor te chole to na. To etu khan te bi na apuni khan to ajikali driver hoi thaka khan ke request koribi. Moi ene request kori di ase, Ringlim. Etu ekdom fact kotha ase. Rasta khan beya time te na. Yes, yes. Driver license thakile bi ketiaba malik laga tax nathakibo, fitness nathakibo, insurance nathakibo. Aru etu khan khali kunuba kunuba jaga te olop solop poisa di kene manage kori kene cholai thaka malik bi moi dekhise. To etu malik khan ke moi request koribo, sabi, apuni khan ke kamai kene apuni khan hoi, ta khan laga bi ghor pali ase hoile bi apuni khan bi kamai ase to. Tax tu at least dibi, insurance tu at least koribi, fitness tu at least koribi. Tai khan la license thakile nuhua bhagwan nokoribo lage, kiba ekta hoile at least insurance pora bi ta khan 1 lakh, 2 lakh, 3 lakh maiki bacha ke piche te hoile tu dibole rasta thake hoile bi bisi bhag malik kora nedekhe, kagos nobonai. Driver ke license ase ne nai hudibo, kagos nobonai kene gari cholai thakibo, kiba ekta hoise koile malik pora dead body tak anibole bi poisa nidia, etu line te kahani bishi ase. Hoi ne nohoi? Moi misha koa nai hobola. Driver pora 10 taka 20 taka tuli kene driver laga niyom korise de mora pisote. To etu jaga te ki hobo lagibo? Mokhan driver khan hobi, malik khan ke bi mokhan target kori kene kotha koa nohoi, hoile bi na request kora ase ki at least gari kagos, moi kobo, registration tax, road tax, fitness na, insurance, pollution, aru driving license driver laga etu khan thakise koile tu swiftly run koribo, ta khan bi ekta himmot, kiba ekta hoile tu mokhan bachibole ekta rasta ase. Hoile bi eneka condition e ta khan cholai, mori jaise koile 10 taka bi malik pora ketiaba tu ghor nidiye, eneka bi kahani bishi ase. Ringlim, thank you so much, sir. Mohan sob viewers khan kiman manu sai ase, yate lesson dangor ekta learn koribo pari ase. Bishi jaga te driver khan manu khan osor te mohan against kuri kena tahan la galti la kotha kuri na bishi ahi ase. Hoile bi aji yate ekta session mohan eki logor log pa time te janai di ase ki driver life la struggle ki ase. Etia 12 noon ase hoile mohan eki logor te jaga ase, tahan la journey khotom hwa nai. Mohan bi ek bar journey jala ekta ase. Hoile bi tahan te ki needs ase, gari ke ki needs ase, etu sob thakise koile toh tahan te bi apni khan kena kamai di ase, etu laga khushi din toh tahan ke bi pong jabo paribo koina etu laga khobor bi janai di ase. See, dumper jai jai etu dikhai di ase. Toh tahan logor log pai na apni khan la madad karne khushi ba janai di ase mohan la team la side pra bi. Next time te aro log kuribo. Etia mohan journey eki logor jabo. Nei? Mokokchung town, Mokokchung town pungji ase, morom lagi ase de. Rati te pungji ase, upai nai, jaga bhal dikhabo na paribo. So guys, ekdom midnight te ase, etia 1 bi hoi jabole ase. Nagaland University Lumami te pungji na ase de. Feel so blessed. Bishi koi thaka toh aji yate pungjibo parise hoile bi ase. Rati te pungjibo para sob dikhabo na pare na. It's a beautiful place, yeah. Same vlog kuri dibo aram se. Ah, guys, so finally we are in Zunheboto town right now. Zunheboto town te pungji jai ase etia. Main town jaga pungji ase koile apni khan opor te dikhai dibo. So guys, mohan la guest house. So guys, we finally reached to Zunheboto peacefully. Etia circuit house tu pungji ase de. So, see, etu ase rest house Zunheboto inaugurated by na likhi na ase na. So bitor te jai jabo. Etia pungji ase. Ai, thank you de. Oi, thank you so much. Chalo, chalo. Okay. So mohan etia olop rest time lobo, 1 ghonta nisna he rest kuribo paribo la. So it's a good place na. Bhal para maintain kuri ase. Etia bitor te mohan jai ase. Room number 4. Room number 4 ase mohan bohibo la jaga toh. First te mohan aha sa sa toh etu khan first bonai loi, kile koile charging khan, camera laga, nohoile phone khan na first charge kuri lobo toh na, ena kore. So mohan la saman khan ase, yate philai rakhi ase ek bar karne na, dikhabole na. Bisna tinta pai jai ase. So, bhal para dada, yate la caretaker bi tai bi nakhomai na thaki na ena kiba kuri dia toh bishi khushi pa la kotha bi janai di ase. It's a good place. Bhal place koile mon hoi jai ase, overlook mohan sob. Apni khan ke etu bi janai di ase ki Mariani pra 6:30 te move kurise, etia 2:50 te Zunheboto pungjibo parise de. Iman rukha rukhi nohoi kena. Thanda ase na? Thanda ase na etia? Thanda nai. Gari chulai na bira ase. So guys, this is Circuit House, Zunheboto, dikhi ase na? Etu jaga te pungji na ase de. Upor te uthi jai ase. Etia moikhan rukha la jaga dikhai dibo. And today, moikhan la plan tu ki ase koile, birai jabole ase Zunheboto town te. Jaga jaga te visit kuribole kam ase de. So, bhal jaga bi apni khan osor te pungjai dibole try kuribo koina janai di ase. Zunheboto te first time pungjise, ekta learn kurise, weather toh thanda thake yate, bishi bhag gorom nathaka jaga ekta ase. Town eman bhal ase, eman hilly bi nohoi, eman upor te bi nohoi. Moikhan toh side te etia rukhi na ase, moikhan rukha la guest house toh. See, beautiful guest house. Circuit house te rukhi ase de. Jaga moi olop round kuri kena. Finally, sir toh etia uthise de. Rest kurise, kali rati eman 3 baji nisina te pungji jaise. So, etia he uthi na camera khan set up kuri ase de. Saman khan rakhi ase. Dos ka bisna. Ke bisna tu ine iman he arrange kuri lobo. Chokra khan la bisna aro moi la bisna aro sab tu. What a arrangement! Aro sir la bi sabo. Bisi standard ase sir bi. Ine system te arrange kuri lo. Jabo tai la phone ki khan, bag khan. अरे, इधर तो शुरू करने वाला है। व्लॉग शुरू कर गया अभी।